1,490 municipalities, giving voice to more than 300 Radyo Natin announcers every single day. All over the nation, we're here for you. Your friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radyo Natin. Your radio. Bridging the entire archipelago. RadyoNatin. Your radio. Your radio.Radyo Natin. Your radio. Bridging the entire archipelago.Radyo Natin. Your radio. Your radio. Radyo Natin. Manila Broadcasting Company. DXTC 95.9 Radyo Natin FM of Manila Broadcasting Company, MBC Media Group, is a proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas, in partnership with the Kutawato Institute of Technology Foundation Incorporated, KITFI. You know, ganito 'yon, sabihin ko sa inyo. Makinig kayo. Binabati ko po kayo at inaanyayahan na makinig dito lang sa himpilang DXTC 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City. Maraming, maraming salamat po. Sabihin ko sa inyo, di magaga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nya tanu menem sa kanu programa tanu a gkalayaman tanu sa uman gay na Gyamat, sa iganat sa alas 9 taman sa alas 10. Nya ba su programa tanu a iningalanan sa Magungaya sa Bangsamoro, sa taman u gkauma nu nya ba a radio station, taman langun nu pakamonitor sa kanu nya ba a radio station na pagungayan nu nya ba a programa tanu, insya Allah. Kagina ka maitu na dalem a makadsukur aku muna sa kanu datu tanu sa Cotabato, dati a datu tanu sa Cotabato City, ya maitu na ex-mayor, mana si Datu Muslimin Sema, a saguna na sya sekanin sa BARMM atawa ka sya sekanin sa MP na BARMM. Kagina ka metu, MP na Bangsamoro, na kagina ka metu na sukur tanu sa lekanin, taman kanu kaluma nin, taman kanu wata nilan mana si Attorney Umar Sema, sukur tanu sa kanilan, sabap sa kanu kapagisugu nu nya ba a programa, dakwah tanu sa kanu agama tanu, agama Islam. Na kena isa-duwa bu i pagkapyanan nin ka langun sekitanu, pakamonitor sa kanu nya ba a station tanu, station DXTC 95.9, Radyo Natin FM Cotabato City, na langun nu pakamonitor sa kanu nya ba, na pakakuwa tanu saguna, pakakuwa tanu sa pahala a masla, suport-suport sa kanu nya ba a programa tanu mana su dati a mayor tanu sa Cotabato City, mana si Datu Muslimin Sema, na isa sekanin na pakakuwa sa madakel a pahala lu sa kanu Allahu Ta'ala, sabap sa kanu kapagisugu nu nya ba a dakwah tanu sa kanu agama tanu, agama Islam. Kagina ka metu, na nya ba na galinyan ku, galinyan nami a papedtuntayan sya kanu madakel a taw na upama ka galini kanu bun sa adenan u na kadtabang sa kanu nya ba a radio station tanu, sabap sa kanu kapendakwah tanu sa kanu agama tanu, agama Islam, na pakakuwa kanu sa pahala a masla lu sa kanu Allahu Ta'ala. Kagina ka metu na nya ba na madakel den i makama a pakambityala nami sa pantag sa kanu nya ba, ugayd na mana su migkaugat i manga ginawa na manga sekita sabap sa kanu kinagkadakel saguna nu cellphone, ya nin maana na gaagaw nu cellphone su manga galebekan tanu sa kanu nya ba a station, ugayd na pangeni ta sa Allahu Ta'ala, na tawfikan nu Allahu Ta'ala silan sa dikena ya nin bu masuport su ngin a galayaman nilan ka apya su lekitanu ba na pangeni ta sa Allahu Ta'ala, na masuport nilan su lekitanu a manga programa labi den sya sa kanu Ramadan a nya. Insha Allah na pangeni ta sa Allah, na enggan nu Allahu Ta'ala silan, tutulun nu Allah, itawfik nu Allahu Ta'ala sa kanilan i kadtabang nin sa lekitanu kanu nya ba a station tanu. Kagina ka metu, na ulyan entu na menggay kami menem sa kanu mambityala nami sya sa kanu makapantag sa lekitanu a madakel a taw, pantag sa kanu nya ba a station tanu. Kagina ka metu na saguna a gay, na gay na Gyamat. Gay na Gyamat saguna na mangeni ta sa Allahu Ta'ala, sa kanu nya ba a gay sa ipasabut nu Allahu Ta'ala bun sa lekitanu su mauma a Gyamat. Endu magan den sa maya makauma su Ramadan. Iya den pinakaimportante na magan den makauma su Ramadan, ka di aku galipat na pila gay saguna na makauma den su bisita tanu, ulan-ulan a Ramadan. Kagina ka makauma su bisita tanu, na itagu tanu sa ginawa i langun tanu a mu'min, miningalan sa mu'min, Islam, na sakaw-sakawn tanu sa ya tanu isakaw-sakaw sa kanu pakauma sa lekitanu a Ramadan na kapya na ginawa, endu mangeni tanu sa kanu Allahu Ta'ala sa pagkalendun nu Allahu Ta'ala su umul tanu, endu enggan tanu nu Allahu Ta'ala sa rizki a halal a madakel, endu mangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa kanu manga dusa tanu, na ampunen nu Allahu Ta'ala asal mambu inggulalan tanu su kapangeni tanu sa kanu Allah. Ya metu na inggulalan tanu su kaparitiyaya tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem nu Al-Quran, sa pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem nu Al-Quran i tig nin, "Wa idza sa'alaka ibadi fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem nu Al-Quran sa kanu nan ba a ayatan. Sa kanu nya ba a ayatan na ya nin kinatulun na su ulan-ulan a Ramadan. Sya kanu dalem nu ulan-ulan a Ramadan. So ya pidtalu nu Allahu Ta'ala na apabila idsa sa leka Muhammad u ulipen ku u endaw aku nakabetad, na ya ka edtalu sa kanilan na masupeg aku benal sa kanu langun nu manga ulipen ku. Na pangeni kanu, tig nu Allahu Ta'ala, sa laki ka inggay ku su pangenin nu. Ugayd a ya bu, ya nin bu sarat na malitiyaya tanu sa kanu Allah. Panun ba i kapalitiyaya tanu sa kanu Allah, na kagina ka pakauma su Ramadan, na nggalebeken tanu su kasuguan nu Allahu Ta'ala sa endaw taman a magaga tanu. Nggalebeken tanu su kasuguan nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Ya kasuguan nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, na ya pidtalu nu Allahu Ta'ala na tig nin, he sekanu a manga taw na paginugut, he sekanu a manga ulipen ku, na palitiyaya kanu sa kanu Allahu Ta'ala, na apabila palitiyaya kanu sa kanu Allahu Ta'ala, inipaladu nu Allahu Ta'ala sa lekanu i kapuasa nu kanu ulan-ulan a Ramadan. Ilay ka ba, pagali ku a Islam, na kagina ka inipaladu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, na pagapasan tanu i makapuasa tanu sa kanu ulan-ulan a Ramadan. Di tanu nggulan i ya tanu unutan na kyug a manga ginawa tanu. Kagina su kyug a manga ginawa tanu i unutan tanu, na ya nin bu enggatan sa lekitanu na kapya nu manga ginawa tanu. Ya nin maana, na su kapuasa na dikena mapya i ginawa nengka ugayd a entu ba i kapegkalini nu Allahu Ta'ala sa leka na sabap sa kanu di kapya i ginawa nengka, gagutem ka, gawaw ka, ataw ka dakel a ganggalebeken nengka, apya saged a galebekan kagina inisapal nu Allahu Ta'ala intu. Kagina ka metu manga pagali ku sa kanu agama tanu, agama Islam, na su Ramadan a pakauma sa lekitanu, na basta ka taman a magaga tanu pan, na nggalebeken tanu su kapuasa tanu. Ya tabya a dala moman, ataw ka ya tabya a tinabya nu Allahu Ta'ala a di makanggalebek sa kanu kapuasa na su silan a manga matuwa, na di den makagaga silan ka malubay den silan, malubay den silan apya su kapenggalebek nilan, kapedtindeg nilan, a di den silan makagaga, na nan ba i inenggan nu Allahu Ta'ala makamama da iparadu nu Allahu Taala sa kaniran su puasa. Uged na ya iniparadu nu Allahu Taala sa kaniran, mapagapasu kitanu, aden manga lukes nin, manga ama nin, ina nin, na su kapedian ka sa kani ama nengka, nu si ina nengka. Kapedian ka sa kani ama nengka, nu si ina nengka, nu su pagali nengka a pendalu sa layun na kalimu-limu ka, na itagu nengka sa ginawa, ipedi ka siran ka mana bun siran mipuasa. Mana bun mipuasa siran sa da bida nin sa kanu taw a mipuasa, si ama nengka a malubay ren a matua ren, si ina nengka na a malubay ren ka matua ren, na insya Allah na pakatunay nin su puasa sabap sa kanu limu nu Allahu Taala. Kagina ka maitu, manga pagali ku, na ulian nu tu na mangeni ta sa Allah sa kanu mangagan pakauma salkitanu su Ramadan. Mangeni ta sa kanu Allahu Taala sa ipasabut nu Allahu Taala salkitanu. Ipasabut nu Allahu Taala salkitanu, langun salkitanu, manga Islam, na pangeni ta sa Allahu Taala, ipasabut nu Allahu Taala salkitanu su Ramadan. Kagina ka maitu na paganay a mambitiala ku salkanu, ka insya Allah na mbitiala ku salkanu baluman i hukuman nu niya ba Ramadan ba niya pakauma salkitanu, ka asal ka di tanu kalipatanan i kanggalbek tanu sa kanu hukuman nin. Ya maitu na labi lawan sa kanu manga pagali tanu, atawa ka manga lukes tanu a malubay ren siran ka matua ren siran, na entu ba i kapambitiala ku salkanu sa malibes kagina a di bu kalipatanan nu sa manga ukit hukuman nu Ramadan. Kagina ka maitu na manga pagali ku sa kanu agama tanu agama Islam, na paganay niya mambitiala ku salkanu kagina aren siya isa nakauma a sulat sa ukit a mbitialan ku sa su niya ba, kambitiala ku sa saguna ba niya a gay, ya maitu na su kapangeni, kandua. Kagina kandua niya na importante gaid niya salkitanu, kagina su karakelan salkitanu saguna na u pakapasad den sambayang na pedtindeg ka bagawa den, ya maitu na da ren pangeni nin. Kagina siya, ya nin kailay na su manga imam tanu na di mambu pendua. Na kagina ka maitu na ya ren labi kapia nin na kapangeni lu sa kanu Allahu Taala sa kanu la, upama ka su imam a di pangeni na di ka ren entu pagunuti, ka seka ren a makmum i pangeni lu sa kanu Allahu Taala. U di pangeni su imam, di ka ren entu pagilingi. Di ka ren pagilingi su imam di pangeni lu sa kanu Allahu Taala. Seka den makmum i pangeni lu sa kanu Allahu Taala. Kagina su kapangeni lu sa kanu Allahu Taala na ya kalinian nu Allahu Taala. Yuhibbul mulihhina fid du'a. Su Allahu Taala na kalinian nin su mulihhina fid du'a. Kalinian nu Allahu Taala su kapapauman mangeni lu sa kanu Allahu Taala. Ya ku ba niya mambitialan na su kandua, fi fadilatid du'a. Ya ku ba niya mambitialan na su kalebihan nu kandua, kapangeni lu sa kanu Allahu Taala. Kagina aren a niya, makamama sin mages ukit ta kandua. Kagina ka maitu na ya pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Qalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a mukhkhul ibadah. Su kapangeni lu sa kanu Allahu Taala na namba i utek u simba sa kanu Allahu Taala. Namba i utek ku kapangeni lu sa kanu Allahu Taala. Kapangeni simba kanu Allahu Taala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha Taala, sabena-benal su Allahu Taala na yuhibbul mulihhina fid du'a. Kalinian nin i kapapauman mangeni lu sa kanu Allahu Taala, di ka ba? Kagina ka maitu, manga pagali nami, na su kandua niya na insya Allah na kalinian nu Allahu Taala. Da i niya, dikena niya makruh sa andan tu na may inisapal, di. Niya ba i kalinian nu Allahu Taala na mangeni ka ku. Amaingka di ka ren mangeni na makamama di pakasupak ka kanu Allahu Taala. Uged na pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu ped kadtalu nu Rasulullah, i su Ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulullah, pidtalu nu Allahu Taala tig nin, ya abdi, ana inda dhannika wa ana ma'ak. Hi ulipen ku, tig nin, na saki, tig nin, na ara Ganta pakun ka sa Ganta pakun ka, wa ana ma'aka. Na saki, tig nu Allahu Ta'ala, na salta ku seka. Ya maytu na ganta pakun sa matanan ku seka na di ka masupuk aku, tig nu Allahu Ta'ala, seka. Wa ana ma'ak. Na amengka mangeni ka sa laki na ipanggay ku su pangenin nengka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yad'u Allah ta'ala yaghdab alaihi." Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i entain i taw a dili mangeni sa kanu Allahu Ta'ala na kalipungetan nu Allahu Ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Tarku du'a ma'siyah." Pidtalu pan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i su temagak kanu duwa na ma'siyah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a silahul mu'min." Pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam i kanduwa na namba i matalem nu taw a bamalitiala sa kanu Allah. Namba i silahul mu'min. Namba i makamama, matalem nu mu'min ataw na su kapangeni nin lu sa kanu Allahu Ta'ala. Wa imaduddin, endu namba, tig nin, i palaus nu agama na su kapangeni. Wa nurus samawati wal ard, endu sigay nu pitu lapis a langit endu su pitu lapis a lupa i kapangeni lu sa kanu Allahu Ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Da'watul mazlum." Ya pan pidtalu nu Rasulullah, endu ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, na su pangeni nu taw a pendoliman na mustajaba. Ya benal atu a pangeni nu taw a pendoliman a pedtaliman nu Allahu Ta'ala intu. Su pangeni nu taw a pendupangan na pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Apia ya nin kaaden, dupang sekanin. Apia ya nin kaaden i fajiran. Na fa fujuruhu ala nafsihi. Apia ya nin kaaden i makama dili balitiala sa kanu Allah na su kadi nin antu kapalitiala sa kanu Allahu Ta'ala na kanin den intu, kanu ginawa nin den intu, kanu ginawa nin intu. Kagina ka maytu, manga pagali nami, na su kapangeni lu sa kanu Allahu Ta'ala na pedtaliman nu Allahu Ta'ala sa apia pan su taw a pendoliman, pendupangan, u taw antu, su entu a taw na amengka mangeni lu sa kanu Allahu Ta'ala, na ipanggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin su pangeni nin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqu da'watal mazlum." Ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ikagilek nu su pangeni nu taw a pendupangan, ya maytu na pendoliman sekanin, ya maytu na pendupangan sekanin, ka sabenal-benal su taw a pendupangan, tuhmalu alal ghamam, yaqulullahu ta'ala, "Wa izzati wa jalali la ansurannaka." Ka su taw a pendupangan na su pangeni nin antu na ya pidtalu nu Allahu Ta'ala na sabap sa kanu kapulu nu Allahu Ta'ala endu su kabagel kanu Allahu Ta'ala, na di sa dili ti na katabangan ku seka, sabap sa kanu pangenin, kapagalikos. Kagina ka maytu na kanduwa anya na itagu tanu sa ginawa i kanduwa sa, ya nin mana, su kapenduwa na pedtaliman nu Allahu Ta'ala, mangeni tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Upama ka midsambayang ka na labi i kapia nin i mangeni ka lu sa kanu Allahu Ta'ala. Ikaduwa nin a mambitiala ku na su kalabihan nu kaistighfar, su kapaampun lu sa kanu Allahu Ta'ala. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Likulli da'in dawa." Pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam i temuke-tuke, tig nin, kanu gamut na aden kagamutan. Wa dawa'u dzunub, su gamut nu dusa, su kagamut sa kanu dusa, al-istighfar, na su kapaampun lu sa kanu Allahu Ta'ala. Namba i kagamut sa kanu dusa, wa dawa'u dzunub, su gamut nu dusa na su kapaampun lu sa kanu Allahu Ta'ala. Pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Likulli shay'in hilyah, wa hilyatu dzunub al-istighfar." Qala sallallahu alaihi wasallam, "Man istaghfara ghafarallahu lahu, wa in kana fajiran min az-zahfi." Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Uway. Su kapaampun sa kanu Allahu Ta'ala, kadtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu, na entain i taw a mapaampun sa kanu Allah na bagampunen nu Allahu Ta'ala sa apia ya nin kaaden i mana upama nu sebu nu lagat i kadakel nin na bagampunan nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maytu, manga pagali nami sa kanu agama tanu, agama Islam, na itagu tanu sa ginawa su kaistighfar tanu. Langun a galebekan tanu na mapaampun tanu sa kanu Allah. Astaghfirullahal adzim, astaghfirullahal adzim. Namba i makanggay ku salkanu, a malmu a simba kanu Allahu Taala na su ka-istighfar. Kaman istaghfara ba'da dhunub, ka entayn, tig i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i mapaampun kanu ulian u kinandusa nin, ghafarallahu lahu, na ampunen nu Allahu Taala su entu ba a tau. Wa huwa laha kaffara, su entu ba a tau na sabap sa kanu tauba, na pegampunen nu Allahu Taala sekanin sabap sa kanu kinanggalbek nin kanu dusa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Idha kathura ala ahadikum adh-dhunub," ya pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amengka egkadakel sa nanget kanu isa salkanu su dusa, falyatlubil maghfirah, na ya nin talaben atawa ka pangenin sa kanu Allahu Taala, na maampun salkanin su entu a dusa nin, manga pagali ku sa kanu agama tanu a agama Islam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i amengka egkadakel su manga dhunubu ahadikum, su manga dusa nu isa salkanu, falyastaghfirillah, na paampun kanu sa kanu Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al-istighfaru ya'kuludh dhunub, su kapaampun nu sa kanu Allahu Taala, na pegken nin su, ya'kuludh dhunuba kama ta'kulun narul hatab. Sa pegken nin su dusa ba antu sa mana kapegkan nu apuy sa kanu kayu a magangu. Maitu ba i kapegkan u, kama ya'kulun nar, pegken tig nin su dusa sa mana kapegkan nu apuy sa kanu kayu a magangu. Maitu ba. Kathratul istighfar tajlibur rizq. Su kadakel u kapaampun sa kanu Allahu Taala na kenai, tajlibur rizq, pakagkadakel sa kanu rizki nu Allahu Taala. Kagina ka maitu, na entu ba su nambitiala ku salkanu su kandua, sabap sa importante a benal a mambitiala ku salkanu, kagina inidsa salaki i mambitiala ku sa apia pan paidu bu, su kandua na labi kapia nin lu sa kanu Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Pidtalu pan nu Allahu Taala i pangeni kanu salaki, tig i Allahu Taala, ka inggay ku su pangenin nu. Kagina ka maitu, na bagumanan ku embitiala i hukuman u Ramadan, kagina adi-adi bu kalipatanan tanu i hukuman u Ramadan. Kagina ka maitu manga pagali ku, na yaku maanan sa endaw taman a magaga ku na Qur'an a nia sa bagumanan ku saguna ba nia, kagina di aku kalipat na Salasa ba nia mauma, atawa ka ndosan, na mailay tanu sa kanu Ramadan. Na amengka mailay tanu su Ramadan, na makapuasa tanu kanu Arba, insha Allah. Kagina ka maitu, na ya bun mapia na kabagumanan tanu embitiala i hukuman nu Ramadan. الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد الدائم يصلي لربه، وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hi sekanu anan a manga tau, na paginugut kanu sa kanu Allahu Taala. Palitiala kanu sa kanu Allahu Taala, iniparadu nanget salkanu su kapuasa nu kanu ulan-ulan a Ramadan. Mana kinaparadu nanget kanu sia ba antu a bun a nauna salkanu. La'allakum tattaqun. Malmu-lemu salkanu i kagilek nu sa kanu Allahu Taala. Ayyaman ma'dudat. Gay bu a gambilang-bilang. Ya nin maana na 30 gay kanu saulan. Ya nin maana na su salagun na 30 gay bu i iniparadu nu Allahu Taala salkitanu sa kanu kapuasa tanu kanu ulan-ulan a Ramadan. Paidu bu a gay. Na amengka maitu, na faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Na amengka maitu na entayn i ya nin kaaden i kinasebang u kinailay kanu ulan-ulan a Ramadan, na nauma na sakit, ya maitu na pegkayaw, masakit i ulu, masakit i tian. Na upama ka puasa sekanin, na kalunsanan su sakit nin. Ka upama bu ka di kalunsanan, ka ya nin maana na geteng ka bun su sakit nengka antu a kapegkayaw nengka, kapedsakit a ulu nengka, kapedsakit a tian nengka, geteng ka bun i entu, na ya bun labi kapia nin a makapuasa ka bun, kagina pakabutan ka lu sa kanu Allahu Taala. Ya tabia na amengka di nengka den magaga. Na amengka ya ubanan, pidrawan sa gawagi ba di ka papuasa na amengka tidtu a di nengka den magaga. Ya kanggedam-gedam a ginawa nengka. Amengka di nengka magaga i kapuasa nengka ka nauma kanu kapedsakit nengka anan, na nia ba ukit i ka na tanudi ka ba i kadakel a kinasakit nengka antu, ulian nu entu na komba ka sa bayadan nengka, na bayadi ka bun sa kanu liu kanu ulan-ulan a Ramadan. Kalimu-limu ka na bayadi ka. Atawa ka pedlalakaw ka sa ya nin kawatan na 85 ka kilo. Namba i pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kena menem, apia su sangka baun sa sia sa kanu manga dalpa tanu sa manga barrio-barrio na di ka den pebpuasa ka pedlalakaw ka, di. Ya nin ukuran na amengka nakauma su pedtamanan nengka antu sa 85 ka kilo. Atawa ka ya nin pinakamasupeg na 81 ka kilo. Na upama ka ya nin mana antu ba a kapedlalakaw nengka, kalagan ka bun i di ka den makautang lu sa kanu Allahu Taala ka sabap sa pageda ka sa aircon, pagali ku Islam. Na di ka bun man sa metu gaid kapasangan. Labi kapia nin i makapuasa ka bun. Ugaid a ungen ka su mata nengka sa kanu entu a pebpawangan nengka, ka aden antu na madakel gaid i kapangingilay nu mata nengka a makabatal kanu puasa nengka. Entu ba, madakel i makamama, maungen nengka kanu ginawa nengka, atawa ka makempen nengka kanu ginawa nengka, sa kanu entu ba a kapedlalakaw nengka, upama ka makempen nengka bun su ginawa nengka sa kanu kapangilay nengka kanu manga inaharam nu Allahu Taala, na kapakay man a pebpuasa ka endu di ka den pakautang lu sa kanu Allahu Taala. Endu di ka den pakautang. أو على سفر فعدة من أيام أخر. Atawa ka uway, pedlalakaw ka, na upama ka metu ba na iniwajib sa leka i nia hukuman a nadtalu nu Allahu Taala sa dalem a Quran. I atawa ka pedlalakaw ka sa mawatan. Ya nin kawatan na metu ba 85 ka kilo. Na kagina ka metu, na itagu tanu sa ginawa i nia ba a kadtalu nu Allahu Taala sa dalem a Quran. Ikadua nia, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Nangat menem tig nin sa kanu di den makagaga pebpuasa. Ngintu ka di ka den makagaga pebpuasa, matua ka den, malubay ka den. Labi 80 i umul nengka, atawa ka labi 70 i umul nengka, na malubay ka den. Aden antu na apia nengka kapedtindeg na malubay ka, pangaleng ka bu na kapakay a di ka pebpuasa. Ugaid a amengka matua ka, ustu matua ka na pakagaga ka pan pedlalakaw sa mawatan, ya lun labi kapia nin a makapuasa ka bun. Kagina pakagaga pan. Kagina ka metu na ya iniwajib sa kanu matua den, malubay den, di den makagaga pebpuasa, na pidya. Na kagina ka metu na si ama nengka, si ina nengka na amengka di den a benal makagaga pebpuasa, na pidyai nu a manga wata nu, a manga wata nin. Pidyai nu magapas si ama nu endu si ina nu, enggay kanu sa pidya sa kanu taw a Muslim a pebpuasa. Ingat kanu menem ka ya nu kanggan sa kanu pidya ni ama nu endu si ina nu na dikena pebpuasa. Ka da guna nengka menggay sa pidya amengka ya nengka papakanggan sa pidya na di bun pebpuasa. Pedtinduan, aden antu na apia su tabu nu amengka di pebpuasa na di ka pagenggay sa pidya kagina di pebpuasa. Ugaid a ya nengka inggay lun na makapaguyag-uyag nin. Dikena pidya i ngala nin. Ka amengka di pebpuasa i suled nengka, pagali nengka na di ka pagenggay sa pidya, kalibun ka. Ya pagenggan sa pidya na taw a pebpuasa. Kagina su kapebpuasa nin antu na lu ka ba pakakua sa pahala. Na amengka ya nengka enggan sa pidya i di pebpuasa na da guna nengka, ka ya nengka nanggan na sa kametu bun mambu a di sekanin pebpuasa. Di ka bun pebpuasa ka pagenggay ka bu, na inenggan nengka antu na kena bun pebpuasa, na duan-duan nin, kanugun nu ipagenggay nengka a pidya. Ya pagenggan sa pidya, tanudi nu a madakel a taw, na su taw a pebpuasa. Di pagenggan su taw a dikena pebpuasa. Ka aden pan antu a kasanguan ku tanengka ipagenggay nengka a pidya na iantuk nin. Iantuk nin sa last two, upama, iantuk nin sandosa na pagantukan, indalemet nin. Indalemet nin sia sa kanu manga pendalemetan, manga cellphone na pendalemetan, na aden san ba pendalemetan. Na entu inggay nengka ba antu a pidya, lun nengka ba inggay, na kena pahala i nakua nengka, ka pala i nakua nengka. Pala. Dikena pahala nu Allahu Taala ka pala i nakua nengka. Kalimu-limu kanu na pangalamen i pagenggan sa pidya. Dikena ya pagenggan sa pidya i taw a dikena pebpuasa. Ya pagenggan sa pidya na su taw a pebpuasa. Na ya kadakel a ipagenggay a pidya sa kanu taw a pebpuasa na ya nadtalu nu manga ulama tanu a nakapamandu nin na 3,000. Amengka 1,000 na di pakatun. Di pakatun. Namba i itagu tanu sa ginawa na su binedtuan a pidya na sia nu inggay sa kanu nasasangan. Ya nu inggay na endaw i nasasangan a makagaga a ipuasa nu taw a pagenggan sa pidya. Namba i ukit a pidya. Kalimu-limu kanu, na su pidya na itagu nu sa ginawa i pidya a nan na penggantian su di nengka kapegkagaga ka malubay ka den, matua ka den, a seka ama endu seka ina na penggantian. Su ya pengganti seka na su taw a talipuasa. Na su ipagenggay nu Allahu Ta'ala salkanin na salka a pahala, na su Allahu Ta'ala i mismo pagenggay salka. Sa dikena uga kuwa ka nu kapebpuasa nu taw antu a pibfidyan nengka. Ugaid na bagenggan ka nu Allahu Ta'ala kagina entu i taw antu, inenggan nengka sa fidya na bamalitiyaya sa kanu Allahu Ta'ala, bamalitiyaya sa kanu Allah. Na amengka ya nengka bagenggan i kena baginugut sa kanu Allahu Ta'ala, na duwan-duwan nu fidya nengka, duwan-duwan nu 3,000 nengka ka da bun gaid pantag nin. Enduken? Ya nengka inenggan na dikena pebpuasa. A pagali ku sa Islam, namba i bagenggan sa fidya, na taw a pebpuasa. Wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ika ba? Na tantu tig nin sa kanu silan bantu a manga taw a di den pakagaga pebpuasa. Enduken? Kagina matuwa den silan na malubay den silan, si ama endu si ina na malubay den silan. Na endu su pagali ku a pendalu sa dalu a layun. Ya maitu na migketir na ba na telu kataw, telu kabiyas. Ka su matuwa, di den makagaga, matuwa den silan a babay, mama, na endu su pagali ta, baguwata pan ugaid a pendalu. 15 pan atawa ka 20 pan i lagun, pendalu sa dalu a layun. Na makafidya bun bantu, fidya ka, fidyai ka, ama nin. I wata nengka anan a pendalu sa dalu a layun, minsakit atawa ka pagketirin sekanin, fidyai ka. Na su bagenggan sa fidya, fidyatun ta'amu miskin, na miskinan a taw endu bagagama a taw, pebpuasa a taw. Entu ba i bagenggan antu na miskin a bagagama endu pebpuasa. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah. Entain i taw a pagumanumanan nin su mapia, na labi kapia nin salkanin. Wa an tasumu khairul lakum. Puasa kanu pan, na labi kapia nin salkanu. Amengka ya nu kaaden i gkatawan nu bu. Kagina ka maitu manga pagali nami, na upama ka seka mibfidya, matag ka mibfidya na pakagaga bun pebpuasa, na labi kapia nin puasa ka bun. Puasa ka. Labi kapia nin salka. Na su manga taw a aden manga kuta nin, na gkalugi bun su manga taw a manga miskin. Gkalugi i matag kapagkalugi, gkalugi. Sa palas a bagilay na gkalugi, ugaid dala mun di nin kapagkalugi su manga taw a manga mu'min, bamalitiyaya sa kanu Allahu Ta'ala. Kagina ya ku kapedtalu sa gkalugi, na su kawasa a mangalimuan na madakel i pakapangalimuan nin. Madakel. Madakel i pakapangalimuan ka madakel i kuta nin. Ugaid su kawasa a di mangalimuan, na lu sa gay a mauli na makaidsa salkanin endaw nin ginastu su pilak nin a madakel a benal. Ugaid amengka mangalimuan sekanin, na ya nin makadawa na, Hu Kadenan ku, na su pilak ku na inipangalimuan ku kanu manga miskinan. Na su kakawasan ku na inipangalimuan ku sa kanu manga miskinan a gkapasangan. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah. Entain i taw a pagumanumanan nin su mapia na labi kapia nin salkanin. Wa an tasumu khairul lakum, na puasa kanu pan, labi kapia nin salkanu, amengka ya nu kaaden i gkatawan nu bu a manga pagali ku. Kagina ka maitu, itagu tanu sa ginawa i binadone kafidya, sa ya tanu bagenggan sa fidya na su manga pagali tanu a miskinan a mu'min, su miskinan a mu'min, bamalitiyaya sa kanu Allahu Ta'ala. Di tanu enggan apia suled tanu, lukes tanu, amengka di pebpuasa na di tanu enggan sa fidya. Enggan tanu bun, uway kena ngala na fidya. Bagenggan tanu, pedtabangan tanu su tanu gkapasangan. Ugaid amengka ya nu kalangan i dikena pebpuasa i suled nu na di nu pagenggi sa fidya. Kagina ka maitu manga pagali nami, na pakapasu i kafidya nu sa kanu manga lukes nu, atawa ka lukes nu a di den pakagaga ka matuwa den silan, na pakalimu-limu kanu na fidyai nu silan. Kagina ka maitu manga pagali ku, masiken na tuntayi nu su hukuman nu Ramadan pakomas kitanu. Kagina ka maitu na entain i taw a pagumanumanan nin su mapia na labi kapia nin salkanin, tig nu Allahu Ta'ala, wa an tasumu khairul lakum, na puasa kanu pan na labi kapia nin salkanu, in kuntum ta'lamun, amengka ya nu kaaden i gkatawan nu bu manga pagali ku. Kagina ka maitu na su ulan-ulan a Ramadan na sia ba initulun nu Allahu Ta'ala kanu dalem nu nia ba a ulan-ulan su Qur'an a pedtutulu kanu manga taw. Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an hudan linnas. Su ulan-ulan a Ramadan na sia ba initulun nu Allahu Ta'ala su kanu dalem nin su Qur'an a pedtutulu kanu manga taw. هدى للناس. Su Qur'an ba niya na pedtutulu kanu manga taw. Det a pakikinegen nu su Qur'an. Det a panuliman nu su maana nu Qur'an. Kagina pedtutulu i niya kanu sekitanu a madakel a taw. وبينات من الهدى. Na su Qur'an na bamayag ban bun sa kanu makagkapia, makatutulu sa lekitanu. والفرقان, endu su Furqan. Kagina ka maitu, itagu tanu sa ginawa i kapaginugut tanu sa kanu Qur'an endu su Furqan. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Entain i makasaksi salkanu sa mailay su Ramadan na puasa kanu, puasa kanu. Amaingka mailay nu Darul Ifta, sapin siaran, yan makailay lu na su Darul Ifta, langun nu manga tagapeda nu Darul Ifta, kalimu-limu kanu na puasa kanu. Isa na, upama ka nailay nengka na puasa ka, entain i pakailay kanu Ramadan. Ugaid na amaingka di mailay su ulan-ulan nu Ramadan a sinemebang sa ikaisa atawa ka ikadua, ngintu ka di kailay, na kagina pindadaman. Na ya nadtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig nin, فإن غم فأكملوا عدة شعبان ثلاثين يوما. Amaingka pindadaman, na di gailay su ulan-ulan ka pindadaman, na ya nu pan sampunan sa paganapen nu su ulan-ulan nu Sa'ban sa 30 gay. Namba i nadtalu nu Allahu Ta'ala, namba i kakuatan nu a pagilingan tanu, endu i pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya maitu na amaingka di mailay su ulan-ulan, di mailay na sabap sa pindadaman, na entu ba i makapayag u Darul Ifta, na di tanu pan pebpuasa. Ugaid na sabap sa Darul Ifta niya na madakel i manga sumpa-sumpat nin sia sa embala-bala dalpa, na upama ka aden nakailay sia kanu manga sumpa-sumpat nin sa embala-bala dalpa, ya maitu na makatundug sa kanu kinapayag kanu da mailay sia sa lekitanu sa Maguindanao, ulian nin na aden nakatawag sia kanu manga sumpat u Darul Ifta sa embala-bala dalpa sa maya nailay su ulan-ulan, na makapuasa tanu ka entu ba i hukuman nin. Kagina ka maitu, manga pagali ku sa kanu agama tanu, agama Islam, itagu tanu sa ginawa i niya ba a bitiala nu Allahu Ta'ala sia sa dalem Al-Qur'an, kagina niya ba i benal. Niya ba i benal, manga pagali ku sa kanu agama tanu, agama Islam. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Entain i kaaden i pendalu ya nin kaaden i pendalu kanu kinauma nu ikaisa, ikadua kanu Ramadan, atawa ka belalakaw, na da kanu pan pebpuasa. Ugaid na ya nin hukuman na bilang u pila gay i kinadsakit nu. Kasambian nu sa kanu salakaw kanu ulan a Ramadan. Ya nin pagidsan na upama su belalakaw ka sa mawatan na da kaw pan pebpuasa amaingka nakauma su padamanan nu sa 85 ka kilo. Na da kaw pan pebpuasa. Ugaid amaingka 70 ka kilo bu, na kalimu-limu kanu na pagapas kanu sa kanu kapuasa nu, kagina damu masu hukuman nin. Damu masu hukuman nin ka 70 ka kilo bu. فعدة من أيام أخر, kagina ka maitu. يريد الله بكم اليسر, ya man kalinian nu Allahu Ta'ala na kalemuan tanu. Di kalinian nu Allahu Ta'ala i kalegenan tanu. Di kalinian nu Allahu Ta'ala i kalegenan tanu. ولتكملوا العدة, ya tanu bu sampunan na su iddah, bilangan nin. ولتكبروا الله, takbiran tanu su Allahu Ta'ala, على ما هداكم, nanget kanu ngani na kinatutulu nin sa lekitanu. ولعلكم تشكرون, malu-malu salkanu i kadsukur nu sa kanu Allahu Ta'ala. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Amaingka idsa salka, Muhammad, u ulipen ku i endaw aku, pantag sa laki, tig u Allahu Ta'ala, na ya ka edtalu, فإني قريب, ya ka edtalu sa kanilan, Muhammad, na masupeg aku benal sa kanilan. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ipagenggay ku su bangenin nu bangeni amaingka mangeni, tig u Allahu Ta'ala, sa laki, tig u Allah, إذا دعان. فليستجيبوا لي, pangeni kanu, tig u Allahu Ta'ala, sa laki. وليؤمنوا بي, ya nin sarat i kapangeni nu sa laki, tig u Allahu Ta'ala, na palitiaya kanu, tig u Allahu Ta'ala, sa laki. لعلهم يرشدون. Malu-malu salkanu i katutulu nu Allahu Ta'ala salkanu. Kagina ka maitu, manga pagali nami, itagu tanu sa ginawa i Ramadan a niya, na itagu tanu sa ginawa i endaw i hukuman nin na entu ba i manggalbek tanu. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem Al-Qur'an, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Paginuguti nu su Allah, paginuguti nu su sinugu nu Allah, endu su inenggan sa bagel, inumpungan a inenggan sa sekanin i makatutulu sa kanu madakel a taw sia kanu sakup ul kani na kama, na paginuguti nu, ya maitu na su Darul Ifta, na kalimu-limu tanu, na paginugutan tanu su Darul Ifta. Kagina ka maitu, nambitiala ku bun salkanu i hukuman nin na neper. Kagina, insha Allah, na niya bu ba i kambitiala tanu, mauma i Hamis a di tanu den mambitiala niya, ya tanu den mambitiala na su kalbihan Ramadan. Ya tanu mbitialan sa taman sa kanu kapasad, na endaw i kalbihan Ramadan, na entu ba i mambitiala tanu. Niya ba pimbitiala ku ba niya sa kanu manga hukuman Ramadan, na apia di tanu mambitiala pan, ya tanu mambitiala mabundut, na endaw su makagkapia sa kanu sekitanu madakel a taw sa embala-bala dalpa. Kagina ka maitu, na tembu niya pembanan ku sa endaw taman a magaga ku sa kanu ayatan ba niya a kauma, initulun nu Allahu Ta'ala sa kanu dalem Ramadan, ka endu tanu kasabutan sa mapia i ma'na nu hukuman u Ramadan. Kagina ka maitu, na ped niya hukuman Ramadan, na tig nin, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Inihalal u Allahu Ta'ala salkanu su magabi nu puasa i kausal u salkanu sa kanu manga kaluma nu. هن لباس لكم. Sekanu a manga babay na gapakay a bagusalen nu su manga kaluma nu. وأنتم لباس لهن. Endu sekanu, tig u Allahu Ta'ala, na gapakay a bagusalen nu silan a manga babay. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. Katawan Allahu Ta'ala i sekanu na ibagema nu kanu manga ginawa nu. Katawan Allahu Ta'ala i ibagema nu kanu manga ginawa nu. Tawbat kanu sa kanu Allahu Ta'ala. وعفا عنكم, paampun kanu sa kanu Allahu Ta'ala sabap sa kanu kinausal nengka kani kaluma nengka, sa da pan mauma su magabi inusal nengka su kaluma nengka, na paampun kanu sa kanu Allahu Ta'ala. Seka a mama, paampun kanu sa kanu Allahu Ta'ala sabap sa kanu kinanggalbek nengka kanu kinausal nengka kani kaluma nengka. Maitu bun seka a babay, paampun ka sa kanu Allahu Ta'ala sabap sa kanu kinausal nengka, sa dikena magabi nu Ramadan na inusal nengka si kaluma nengka, وعفا عنكم, paampun kanu sa kanu Allahu Ta'ala. فالآن, saguna, باشروهن. Na kapakay den a pagusalen nu si kaluma nu. Nokon wala, kapakay den a pagusalen nu si kaluma nu. وابتغوا ما كتب الله لكم. Na endu usal nu den atawa ka tuntut nu den su nganin a nakasuguan Allahu Ta'ala salkanu. وكلوا, kan kanu, واشربوا, inem kanu, ha? Endu usal nu si kaluma nu, ha? Endu kan kanu, inem kanu, endu usal nu si kaluma nu. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض. Taman a di pan mapayag salkanu su maputi a nakakintel ebpun sa kanu maitem a nakakintel, na kan kanu, ebpun kanu kinambetu nu fajar. Ulian nu entu na amengka nailay nu den su nakakintel a maputi, ya maitu, nakabpun den sa kanu nakakintel a maitem, ثم أتموا الصيام. Ulian nu entu na sampurna nu den si kaluma nu. So, sampurna nu den su puasa nu. Panun i ukit a kasampurna kanu puasa? Na أتموا الصيام إلى الليل, sampurna nu den su puasa taman sa magabi. Sanggilan den i aden antu na mausal ta si kaluma ta. Sanggilan i aden antu na madsuge-suge ta si kaluma ta. Enduken? Kagina kabatalan ka, pagali ku Islam. ولا تباشروهن, di ka den mata si kaluma nengka. وأنتم عاكفون في المساجد. Ya den wajib salkanu, tig Allahu Ta'ala, na lu kanu dangan-dangan, lu kanu manga walay nu Allahu Ta'ala, ya maitu na san ka den masjid, ka pamatya kanu sa Qur'an, na endu takbir kanu sa kanu Allahu Ta'ala, endu tasbih kanu kanu Allahu Ta'ala, sabap sa kanu kinapuasa nu ba nan. تلك حدود الله, kanu maitu antu a tali nu Allahu Ta'ala, فلا تقربوها, na di nu gemetas, di nu gemetas entu ba tali nu Allahu Ta'ala sa aden antu na usalen nu si kaluma nu sa di wajib, atawa ka aden antu na keman kanu sa mibpuasa kanu sa da pan bu mauma su magabi. Kalimu-limu kanu, na di nu musal si kaluma nu sa malamag. Tembu entu ya pidtalu nu Allahu Ta'ala salkanu na ثم أتموا الصيام إلى الليل, ulian nu entu na sampurna nu den su kinapuasa nu taman sa magabi, ولا تباشروهن, na di nu den musal su manga kaluma nu, وأنتم عاكفون في المساجد, ya den wajib salkanu na san kanu dangan-dangan sa kanu manga walay nu Allahu Ta'ala, ya maitu na san kanu manga masjid u Allahu Ta'ala, walay nu Allahu Ta'ala. تلك حدود الله, su entu ba tali nu Allahu Ta'ala, فلا تقربوها, na di nu gemetas. كذلك يبين الله آياته, ka su maitu antu na inipayag u Allahu Ta'ala salkanu su ayatan u Allahu Ta'ala, آياته للناس, salkanu a manga taw, na kalimu-limu kanu na itagu nu sa ginawa, لعلهم يتقون, mulmul salkanu su kapaginugut sa kanu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, manga pagali ku, masiken natuntayan tanu su hukuman Ramadan, magidsan sekitanu a aden manga kaluma nin na sanggilan tanu ka aden antu na madsuge-suge tanu si kaluma tanu ulian u kinapasad edsaul, inun tanu mimbuat den su Fajar Sadiq, mimbuat den su fajar sabenal, Fajar Sadiq, na aden antu na madsuge-suge nengka pan si kaluma nengka, na kabatalan ka, pagali ku Islam. Tembu ya inisugu nu Allahu Ta'ala salka na lu ka pawang sa masjid. Ngintu ka lu ka pawang sa masjid? Pamatya ka sa Qur'an, tangka ka si kaluma nengka. Lu ka bun sa masgit, apia panun bagu ka kinawing, lu ka bun sa masgit, kalimu-limu ka. Na tangka ka sa kaluma nengka, di ka babaya, baguli sa walay ka, san ka den pan sa masgit anan. Batia ka sa Quran, makapasad ka matia sa Quran ka makatulug ka na tulug ka, tulug ka pan, pagali ku Islam. Namba i labi kapia nin, kagina su katulug na labi kapia nin sa kanu taw a mibpuasa. Kagina ka maitu na niaba i pimbitiala ku sa lekanu, sa uman ku a pembitialan ku lun sa lekanu, na insha Allah na amaika makapuasa tanu den, ya maitu na pelalakaw den su kapebpuasa tanu, na nia importante na nambitiala ku sa lekanu su hukuman nu Ramadan, na ya tanu nambitiala na su kalbihan nu Ramadan. Masiken gaip kanu ka manan ku pembitiala i niaba hukuman u pakauma sa lekitanu a Ramadan, na da kanu panggep-gep kagina ya laki na para katuntayan tanu sa mapia su hukuman nu Ramadan ka antu ba i makanggulalan tanu, sekitanu a madakel a taw atawa pan Bangsamoro. Su niaba programa tanu na ya nin ngala, manga pagali ku sa kanu agama tanu agama Islam, na Magungaya sa Bangsamoro. Ya nin mana na bagungaya sa Bangsamoro, tembu nia gakinagu apia da i mapabapa manan ku, i pembitiala ku sa lekanu su Quran a niaba i kinatulun nu Allahu Ta'ala na niaba pakauma nia sa lekitanu a Ramadan. Kagina ka maitu, manga pagali ku, na itagu tanu sa ginawa i kanggulalan tanu sa kanu niaba ulan-ulan a pakauma sa lekitanu. Endu ya ku nia pedtuan a ikadua, ipapegkalimu-limu ku, na kalimu-limu ka na da ka baguna. Ya ka bun pakikineg kanu i madtalu nu Darul Ifta. Kagina tuti, mana na biasa na paginugutan. Ika atiullah, paginugut ka sa Allah, wa atiur Rasul, paginugut ka kanu sinugu nu Allahu Ta'ala, wa ulil amr, endu su, ya nin mana, nasaligan na sekanin i makakapet sa kanu agama, kapananggit sa kanu agama, ya maitu na su kanggalebek tanu sa kanu agama, agama Islam, na su Darul Ifta i nasaligan lun. Na kagina ka maitu na antu ba i kadtalu palitian tanu, na su Darul Ifta, pagali ku Islam. Itagu tanu sa ginawa i niaba bitiala ku sa lekanu. Kagina ka maitu, na ya importante na nambitiala ku lun sa lekanu ka insha Allah, mauma nia Hamis, mauma Giamat, insha Allah, na ya tanu bitialan na su kalbihan nu Ramadan. Su kalbihan nu Ramadan. Kapia nu ulan-ulan nu Ramadan. Kapia nu kapuasa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Na ngin ba i mapia nggulan tanu menem sa kanu kinapuasa tanu kanu ulan-ulan nu Ramadan. Manga pagali ku, na embitialan tanu sia ba, insha Allah, sa mauma nia Hamis i ngin i makauman sa kanu pahala a makua tanu sa kanu kinapuasa tanu, na ngin ba i pakauman lun, galebeken tanu, pinakamapia nggalebeken tanu sa kanu kinapuasa tanu kanu ulan-ulan nu Ramadan. Antu menem ba i ulian a mambitiala ku sa lekanu, manga pagali ku. Kagina ka maitu, niaba su lukes, su pagali nu a pananggit sa kanu niaba programa, Suara Magungaya sa Bangsamoro, mana si Alhaji Zainuddin Abdul Wahab. Niapan a matalu ku i manga ingala ku, upama ka aden sa lekanu i makamamala antu, na makaidsa, entain ba anan a taw, na importante anan a taw, a ingala ku ka dikena ku. Kagina ka maitu na, manga pagali ku, na dama makasukur aku sa kanu pedsuporta sa lekami kanu niaba dawa, mana si Honorable Ex-Mayor Datu Muslimin Sema, sekanin bu samaya i pakasupport ka masu malegen saguna i kapangilay na sa support, sabab sa kanu kinagkadakel a cellphone. Kagina ka maitu, na mangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa alan antu na taupikan nu Allahu Ta'ala su madakel a taw, manga datu, manga kawasa, taupikan nu Allahu Ta'ala silan, tabangan tanu nilan sa kanu niaba radio station tanu. Kagina ka maitu, na mangeni tanu sa kanu Allah, sa enggan nu Allah, taupikan nu Allahu Ta'ala su manga pagali tanu a aden gaga nin sa katabangan tanu nin sa kanu niaba programa tanu, insha Allah. Kagina ka maitu, na ulian nu antu na manggaia ku sa lekanu sa kapagutiapi, dama ipalilang-lilang ku sa lekanu, pakikineg sa laki sa kanu niaba uras. Kagina ka maitu, na pelilangen ku bun su wata ku san sa Taguig, sa Manila, mana si Hanan, Dawan, aka u Manidali, Hagi Gapur, san sa Taguig, Kangkungan, san i walay nilan sa Taguig. Kagina ka maitu, maitu bun mambu pelilangen ku su manga pamilia ku san sa Apopong, Barangay Sinawal, mana si Hagia Hasna, endu si Hagia Hasna, endu si kaluma nin, endu si Rahima, endu si kaluma nin mana si Muhalim, san sa Apopong, Barangay Sinawal. Maitu bun mambu pelilangen ku si Rahima, atawa ka si Rasmia, mana si Rasmia a kaluma ni Saidin, san bun sa Barangay Sinawal, Apopong. Maitu bun mambu pelilangen ku bun mambu su ina nilan, insha Allah, maitu pelilangen ku si su wata ku san mana si Farhana Abdul Wahab, Nurgiana Abdul Wahab, san bun sa Barangay Sinawal, Apopong, Gensan City. Kagina ka maitu, su lukes su pagali nu, mana si Hagi Zainuddin Abdul Wahab, magadtulug sa lekanu, sa nia ku nia a makangkebu, a makatabung ku sia na su kapagutiapi, insha Allah.